پد ولدا داڑے بسوس، جی، جی۔ ولدا ماشاءاللہ نی ثقافتی و کلچرل و بندغ اس خننگسہ، جی، تو تینا ثقافت وخس خڑک مسونس نی؟ تو تینا ثقافت و دا بس داڑے کہ بس مال مویشی ٹی تماٹ۔ ہاؤ۔ مال مویشی تا دا میل نا خوافنگ و تفنگ و بیڑینگ و پنچ کننگ و دننگ و شام، شیوان، ہاں، وانڈی۔ ہاؤ۔ وانڈی ہمودے پارہ کہ نن تا نن مش تیٹی اے۔ بالکل۔ وانڈی چاہورے خواجہ نم تینے؟ بالکل، ہاؤ۔ الحمدللہ۔ شیوان ہمودے پارہ کہ اسہ نن کائک و ایلو نن کہ بریک اراغا تینا، ہمودے پارہ شام شیوان۔ ٹھیک ہے۔ صوب نا مال ہکل ئے کھرے دے، پا دیر آتے تا سائے اودے شیوان پارہ۔ ہاؤ۔ وانڈی ہمودے پارہ کہ او ہفتہ تا ہفتہ تو تا تو مش تیٹی اے۔ ہاؤ۔ کرنو، ہاں۔ نتائے تا اوٹو، دیر تا پوتو تا گڑا تو کل اوٹو موجود او۔ اونا سلاک ہودو ہمودو۔ ہاؤ۔ تو گڑا او میل تون اے۔ صحیح اے۔ گڑا ہندن، ہندنو وخت اس اسکہ کہ نن تے دیر رسینگتوکہ، تو گڑا میل نا پال تیٹی نن تینا کرنو نا نتے بیغانہ خواجہ۔ واہ واہ، اونا انت مزہ اس گڑا؟ اونا ہندنو مزہ اس کہ اسہ مثال آ کہ تو خس اس کہ مٹھائی دا پارے تو بازار ٹی خیر مٹھائی، مٹھائی۔ ہاں۔ او جواننگا، اوریجنل نا جواننگا مٹھائی۔ اوکا زیادہ دانا ٹیسٹ اسکہ۔ مزہ اسکہ۔ جی ہاں۔ تو باٹی نن بیٹے تو نن ہندا سمجھا براک اس، صفا اسل۔ تو نن پدا خروال مسکہ، میل اس ہنسکہ، تو نن تو رزان الوکہ، وٹی الوکہ، یا اگر اسکہ تو ہمے جاگہ تخوکہ، کھر داڑے کہ میل داڑے ہنس، گڑا دا تلا تا کھڈ آتیٹی۔ ہو۔ دادے صفا کرینہ، دا میل تے ایسر بیڑینہ ہنداڑے، واہ۔ ایلو میل تیان بیڑینہ ہنداڑے، خاخر ئے دا مونے لگفینہ، ہاں۔ خل تے گرم کہ تخانہ خاخر آ تیٹی، دا خلک مسرہ گرم، ہفہ ہفہ کرینہ پاٹ ئسے انت کہ دا پال تیٹ بٹہ، پال خروال مسرہ خواجہ۔ پدا خروال آتے نن کنگنہ۔ ہاں۔ دادے خروال پارہ، ایدے پارہ سا پنیر۔ پنیر۔ پدا وٹی ئے پر کرے، میل آن بیڑی ئے پر کرے سا تا پنیر خلکو تا پنیر ئس، ہاں۔ دا ہندن مسہ چاخو تڑے دا خواجہ۔ واہ، دا چاخو مٹ تڑوکا مسنے۔ گڑا ہندن مسنے تو خیر سے دا اچھا، کیلاف۔ سنبار کرے کتویرے کا؟ جی، سنبار کرے، ہو۔ سنبار ہم کیرہ؟ سنبار دو نے کہ خاسن پارہ تہ۔ ہو۔ خاسن داسا کھلی نا بس نن کے، ٹھیک ہے۔ اراغان بس نن کے۔ ہو۔ تو داسا او کہ سور مچٹ ئس۔ لوگ کہ مثال نا خواجہ اینو خیر ٹیسٹ کرے گڑاسے۔ ہو۔ دا سور، تو دا میل تے کہ اسو داڑے بیڑی نا نان تیٹی۔ ٹھیک۔ دا ہندا پال تیٹی وٹی ٹی نن تو، ہاں، ہاں۔ دا ایلو میل تے بیڑی دادے پارہ سنبار۔ اچھا۔ گڑا اونا سوری مرے ختم۔ ٹھیک۔ گڑا سائیں تے آ پا دا ہنین مریرہ۔ ٹھیک۔ داسا نن کرے گڑا ہرا قسم اٹ کنین تا اور کننگ کینہ تا۔ اچھا، مش ٹی ہراتم ہنارے کہ میل تے دریرے کہ وخت اس خرما یا نہار آ تو مقابلہ نا مسک متو؟ خواجہ ننا اونا مقابلہ اسکہ۔ ہاں۔ جی او سر، کچک نن تو الوکہ، ہاں۔ و ننا اونا جھڑپاک اسو۔ و دانگان بسکہ کھرے گچ کریکہ دونی دریکہ، اینگان بسکہ کھرے خلککہ دونی دریکہ۔ و وخت اس کھرے ڈنگلاکہ، ڈنگل آک ہمودے پارے یا ٹھپی کریکہ۔ اچھا، ڈنگلنگ ٹھپی کریکہ۔ ڈنگل ننا ہمودے پارے، زندہ گندہ کریکہ تہ۔ زندہ گندہ کریکہ، و نن تکبیر تسنہ تا، تڑینہ تا۔ او گڑا ہلال مریک او؟ جی، ہلال سر ایتہ نا او، خواجہ، سر ایتہ، جی۔ سر ایتہ، حرام کتوانہ ٹھیک تا۔ باغ خلک کنے تہ نو؟ باغ تو خلک تہ، او ہلال، ہلال اے۔ فل ہلال اے خواجہ۔ ٹھیک اے۔ برا دادے کہ پدا تڑینہ سائیں تا پا تینٹ بسینہ کنگنہ مالک ئے سر کرینہ۔ اچھا۔ دا خرما۔ انت بیماری مسکہ مال تے نما ٹائم؟ مال تے زیادہ زیادہ خواجہ پھپھ ئنا بیماری مسکہ۔ ہاں، گڑا علاج انت کریکہ؟ اونا خواجہ علاج ہندا اسکہ، اوڑکہ خواجہ اسہ جڑی بوٹی بریک مش ٹی نا۔ پن تن تے؟ دا اودے پارہ ازغند۔ ازغند، ہو۔ ازغند ئے نن کٹانہ ایسر کرے، دادے ازغند ئے دیر ٹی تسنہ تہ۔ صحیح۔ دا دیر تو دا پھپھ ئنا دا اسٹ اونا اسکہ، ہاں۔ بینگس۔ تو دا بیماری اونا کرے ختم کرے بنس۔ ہاؤ۔ پدا اوکا پد کرے سائیں تا پد پین بیماری بھاز بریک زکام تا مسکہ، میل تے زکام مسکہ، دا بامس تا کیش کریرہ۔ جی۔ خواجہ کیش تا وجہ کہ ننا دا میل کمزور مننگ ٹی او۔ صحیح۔ و دا کہ اسہ پین علاج اس اسکہ۔ او بھی جڑی بوٹی اسے۔ ہاؤ۔ ماٹھیٹو پارہ تہ۔ ماٹھیٹو، جی، ہاں۔ دا ماٹھیٹو نا سائیں تا پنا تے شرانہ، شرانہ دا کٹانہ سائیں تا پارہ۔ دافتے کرے دیر اٹ شرا پارے، شاغانہ باٹی تا، دا ماڑے تا، دا اوڑے زکام تا ختم مسکہ۔ ٹھیک۔ اچھا، او ہندا جڑی بوٹی تے جانور آتا علاج مسکہ، بندغ آتا ہم مسکہ نا؟ انسان آتا مریک خواجہ۔ ٹھیک۔ داسا اچھا، ولدا ثقافت نا ہیتے کریس۔ گڑا ایلو مش ٹی بندغ کھری آ مریک، او بزگل مون اٹ، جند تا رند اٹ۔ جی، جی، جی۔ ٹھیک ہے۔ ولدا گڑا لیکو یک مس بندغ تینے خوش تخنگ کن یا انسان خوف ٹی مس بھی مش ٹی، سنسان ءِ بھئی، خوف اسے، اوڑے بھی بندغ گڑا خوش کے شعر لیکو خلک تاکہ ہمو، یا تو تنا مس مزل لنگ کے یا خوف ئے ختم کننگ کہ دا کریس لگڑا ہے۔ دا ارٹو خواجہ ارا کسرو۔ ہاں۔ اسہ خوف نا کرے لیکو جدا ہے۔ ہاں۔ خوشی نا لیکو جتا اے۔ نی داسہ خوشی نا اسہ خٹ ولا خوف نا۔ خوشی نا۔ ہاں۔ خواجہ خوشی والا دادے کہ کورے نے خواپیوہ پہ جوان آ کہ چڑا، بایت نہ سرپہ سنگت اسے پرے چڑا۔ واہ۔ الا کشید اس لگا پہ جدا کشید کنا زاناتے، حق سود دس کنا کھری آنا جاناتے۔ واہ۔ خاخر اس لگا بے کم پہ پوغا تا ڈیو اے، خیرات مرو کھری آ غم پارینے دا ڈیو اے۔ دمبور اس خلیوہ کمپہ دوک ئنا تارا تا تا، کنا تمیتہ پائے کھری ئنا کنم آتیا۔ ہلا ایلم اس کرینٹ پرے، ایلم کنا سادتے، ورنائی چادے یا سنگت دو بیتنگ عادتے۔ واہ۔ برکنا او سنگ غریب پخالے بشرے نے، کلو آن پیشتنگ سنگت اللہ کرو خیر نے۔ ہاں۔ مولو اٹ شیفی اس دا دیتا تا پلکار، جند تہ خمپر سنگت چوٹی کا تہ شلکار۔ برکنے میکہ و پرے میوٹی درنانے، درنانے اپٹ سنگت تابی جوڑ گورنانے۔ اوہ۔ اچھا، ہاؤ، ٹھیک، بسم اللہ، ٹھیک ہے تمام۔ دل کنا چھوری اس پد کنا ویرانے، کل نا شر ٹی کما سنگت کنا حیرانے۔ لوک کنا داڑے چی پرے بکورے چاڈکے، دوتانے خسی پد بپے استے کنا گانڈکے۔ برکنے میکہ و سنگت پہ میوٹی دنانے، سنگنے خلکنے پرے ترکس کنا پنانے۔ واہ، دا ہمو غم ئنا لیکو ءِ خلکسہ یا خوشی نا؟ جی، دا کہ ارے خوشی نا۔ اسہ، دا گڑا خوشی خرمان نا مال دا ہوگا۔ یک اسوسکہ کھر ٹی، مش ٹی، گڑا دا شعر ءِ خلکسہ، گڑا آواز گنجنگاکہ مزہ برونے بھاز۔ دا مش ٹی پناک آواز۔ مش آک پناک، ہو۔ جی، مش ٹی پناک آواز، دا ولا کہ ہنو سمجھکہ دا میل دا کنکہ داسہ جنت جوڑ اسو۔ ہو نا؟ ہندا اینگا ہنو چڑینگ آتا توار میوزک اسکہ۔ ہر میل ٹی چڑینگ۔ ہو۔ خوار، چڑینگ، سائیں تے آ پائے، ہراتما دا تکہ ٹی مونے کھرے خاچ پٹ زی آ لگاٹ جدگہ۔ ہاں۔ بزگل باٹہ ٹی اسکہ، ہاں۔ میگڑ پیہنا کرے شیف ٹی اسو، ای ہمے زی آ سائیں تے آ پا، زی ٹی اسٹ، گڑا امر کریٹ سائیں بنا خلس کاٹما کینا کریٹ گڑا ہناڑے خاچاٹ۔ واہ۔ خاچاٹ، دا وجہ خاچاٹ خرما بس زی آن بریک۔ ہاں، ہاں، ہاں۔ خواجہ خرما زی آن کہ بس اگر، اونا عموماً عادت خرما نا، خرما زی آن بریک۔ ہاؤ۔ دا شیف آنگا بابا کہ سیاہ میل ٹی افک بس زی آ ہنپک۔ ہاں۔ اینگا دڑا نا دا میل ٹی افک خسک تہ شیفی۔ ہاں۔ شیفی خسک تہ گڑا لخان پرغک تہ، لخان پرغا تہ اودے ہمودے الیک۔ ہاؤ۔ او دپک تہ، باقی دا پدا کھر کن ہنا۔ داکا بندغ کھرے ہکرا میل تے خنتون، پٹاٹ خنتون، ہاؤ۔ خرما واپس ہرسنگک، گڑا بریک دا میل تے۔ ولدا بریک افی کنیک۔ ولدا بریک افی کنیک تہ خواجہ۔ ٹھیک، ٹھیک۔ خرما نا ولدا بنگٹہ عادت ہندادے کہ کنوئی تے اسے ہیٹ اس یا میل اس او مست چارے پرغک بٹک۔ سائیں چاران زیادہ۔ ہاؤ۔ کنا خواجہ چاران زیادہ۔ یعنی شرارت او نار اسے۔ بھاز، بھاز خطرناک او سودار اسے۔ چلو، او بس مسئلہ۔ طاقت اس بھلو ارے تہ، اگر اسہ میل تے افک تو لٹکٹ دیک تو۔ واہ، واہ۔ اودے بس خلق ونگڑی تینا داکا لٹک تہ بس چھڑی کرے تہ کیک تہ بس ہنو کائے گی تو ہاؤ، ہنو کائے ہاؤ، ہاؤ۔ گولی آنبار کائے خواجہ۔ اچھا، او مسک۔ تو ولدا وخت اس ہرا کہ خرما مسک، پین ناراض مسک، او کنگکہ۔ ولدا ظاہر افسوس مرونے، دکھ مرونے، پریشانی مرونے، خرما غاک شعر تفیس یا دا ہمو غم ئنا شعر اس بھی ہندنو تفیس؟ خواجہ مختصر کرے تہ بھائی۔ ہاؤ۔ خرمو کنا واڑ ٹی جھپانے، کما گودی تینا غلہ تے شپانے۔ گودی پائے نسخہ لے کیریفے، سنگت خرمو پائے چنڈلے چیریفے۔ واہ۔ بر کنا او خرمو شعر نا گودی اس، کما پارو کتا جیو جو جیوس۔ مختصر کرے۔ صحیح، مطلب، خرما غا بھیم خرما معاف کتویس۔ معاف کتو۔ بدل خرما ہلکس تہ۔ جی، پین ہچ کننگ کتویس، خرما مال ہلکٹ درے تہ۔ درے، ہلکٹ تہ۔ ہاؤ۔ واڑ ٹی جھپا، ہاؤ۔ ہلکٹ تہ۔ صحیح، صحیح، صحیح۔ بس۔ ٹھیک۔ دا